Håfa pega i nahong guenao? Pumoddong, che'lu? Ya, usa este. Usa este. Wai, håfa bidådå-mu? Håfa un såsångan guenao? Este lokkue'. Dos. Håfa na dos? Håfa na dos? Sangåni yu'. Fifty laika. Oh, dos na fifty laika? Dos. Kao un tungo' i na'an-ñiha? Åhe'. Åhe'. Na'an-ñiha. Dua. Ilek-hu. Ilek-hu. Ratchet? Ratchet, Fernando? No. Prowl? Ratchet? Is it Ratchet? Oh, Daddy Ratchet.